Dag, luusteroar. Zummer, vakantietied. As doe Janske vrouger vruigst: "Een schiere vakantie had, Janske?", den antwoordde Janske bijvoorbeeld: "Ja, 1000 kilometer." As doe Janske zien zeun Johnny, dij mit kameroaden kampeerd haar op Waddenaailand, vroagen zolst: "Een schiere vakantie had, Johnny?", den zee hai bijvoorbeeld: "Ja, 50 krat." 't Ligt der mor net aan dus. Vrouger was der een programma veur kinder op televizie van Vaaileg Verkeer Nederland of zo. En aan 't ènde van de uutzenden kwam der steevast een sympathiek mannengezicht in beeld en dij zee, kost zain dat e 't echt mainde: "Kiek uut en wees verzichteg." Dit nij verhoaltje is een woarschaauwen veur de schriever zulf. Zo kin ie 't opvatten. Het nije vakantieverhoaltje hait Leste zummernacht aan zee. 't Is een herinnern aan wat west het en nooit weerkomt. Leste zummernacht aan zee. Wat zegt e? Woar gaait e hèn? Hai mout zien kameroad geworden loaten. Mit dij Duutse maaid raaist e of. Zai lopt stoef achter hom aan. Gain roar ding. Vlot in heur proaten, mor wat zai vertelde, kreeg e nait hailemoal mit. Zai haar 't over heur studie aan de universiteit. 't Is lewaaierg in 't café. Muziek staait haard. Haarder as aander oavends. Een vrijdagoavendgewoonte hier. Jongelu binnen tot ket uut. Lestsoavends zat e hier nog stillechies in hörntje in 't ronde te koekeloeren, dou zok een jong en wicht bie hom in de kussens valen luiten. Zai kregen het mit hom over vakantiehollen in verschillende landen. Over andere culturen hadden ze 't. Over 't onderschaaid in gedrag van Nederlandse vakantievierders in 't boetenland en van Duutse vakantievierders hier aan de Nederlandse kust. Hai vernam dat het wicht hom stief aankeek. Van zien glas Bacardi Cola keek ze noar hom. En dat moal of wat achter nkander. Trok ze heur neuze op veur hom? Een hekel aan draank? Ach, wat zol 't. 't Is vakantie. Hai moakt zok naargens dik om. Aander weke is e weer thuus en den mout e weer in 't waark. Alle doagen 't zulfde. En uutkieken noar de vrijdagoavend. De haile wereld zel hom vanoavend aan 't gat roesten. Leef of is 't dien leste dag. Hai nemt een beste slok van zien zoere witte wien en zet 't glas veur hom op de bar hèn. Zien vatsige pilspokkel staait hom tegen. Allain doarom is e overgoan op wien en nait omdat e laiver wien lust as bier. Het wicht dat hom inschonk, het wat over zok dat hom bevaalt. Staait hier alle oavends achter de tap en nou pas vaalt hom op dat ze der best wezen mag. Ze glimlacht noar hom, gaait op tonen stoan en rekt noar een vlezze, pakt hom, lopt der mit vot. Hai kikt heur noa. Een kont om raauw in te bieten. Hai gniffelt bie de gedachte, zugt de ofdruk van zien tanden in heur blote reet. Hou laank zit zai al noast hom in de kussens van ferwail? Hai wordt heur nou pas gewoar. Een Rubensvraauw, molleg en roem verzain. Ze vertelt dat ze hom en zien kameroad de haile weke al beloerd het. Op top van duun keek ze omdele en haar goud zicht op heur baaid. Hai haar gain flaauwe notie. Zai pietjet hom aan om zien glas leeg te drinken, want den wil zai hom nije hoalen. Wat? Heurt e dat goud? Een maaid dij bie hom aandringt om op te schaiten mit drinken en zien draank uut heur aigen buutse betoalen wil? Hou is 't meugelk? Grote borsten het ze en ze is hailemoal kled in 't swaart. Een swaarde houd dragt ze op heur scholderlange swaarde lokken. Hai pakt het glas martini mit ies van heur aan. "Drink je zelf niets?" Zai schudt van nee en kropt dichter tegen hom aan in de kussens. Hai slagt een aarm om heur tou. "Hé jij, een beetje rustig met mijn zuster, hè? Anders krijg je met mij te doen, vriend." "Bemoei je er niet mee, Kees," ropt ze tegen de barman, dij heur bruier wezen zol. Zai doekt hom aan, flustert op zien vroage dat zai in Den Helder in 't zaikenhuus waarkt. Zai vertelt dat zai een zörgzoam type is. Hai haar 't al schoten. Mit 't wicht in 't swaart en mit wat aandern binnen ze in een taxi bie het nachtcafé beland in het schilderachteg dörpie stoef bie de hoaven. Noa een dik uur omhangen in damp van smook en draank rolt hai in roze wolk van nait te benuimen gevuil van geluk mit heur tot taxi uut. Hai smokt heur en hai smokt heur weer en hai drokt zok stief tegen heur aan. Zien onderlief wil heur hailemoal. Ze moakt zok lös. Hai wil taxirit betoalen. Het de haile oavend zopen op heur kosten. "Houd je geld maar en blijf nog maar een paar dagen langer hier en vier vakantie," zegt ze. "Kin nait," is zien antwoord. Hai maarkt zien doeneghaid inains dubbelop, nou e boeten staait en uutwaait. Hai waggelt noar zien tènde tou, blift stoan, kikt achterom en swaait noar het wicht, woar e de noam nait ains van wait. Zai swaait weerom. Den is ze vot.